ཡ་ཇུ་ལེ། དེ་ནས་ལ་དྭགས་ཆོས་ཀྱི་བགྲོ་གླེང་ཚོགས་པའི་ནང་བཞུགས་པའི་ཚོགས་མི་ལྷན་རྒྱས་ཚང་མ་ལ་སྔ་དྲོ་བདེ་ལེགས་དང་ཇུ་ལེ་ཞུས་ཏེ། དེ་ནས་དེ་རིང་ང་དང་སློབ་ཚན་པོ་འགོ་འཛུགས་ཞུ་ཡིན། ལྷར་བཅས་སྟོན་པ་སངས་རྒྱས་ཀུན་གྱི་དངོས། 84,000 དམ་ཆོས་འབྱུང་བའི་གནས། འཕགས་ཚོགས་ཀུན་གྱི་དབུས་ན་ལྷང་ངེ་བ། དྲིན་ཅན་བླ་མ་རྣམས་ལ་ཕྱག་འཚལ་ལོ། སོང་པ་སང་ན་ད་དང་ན་ཞག་དང་ཙོགས་ལ་དེ་ནས་ང་དང་ཆོས་ཀྱི་བགྲོ་གླེང་ཚོགས་པའི་དེ་ནས་ཕྱི་ལོ་2024། གའོ་སློབ་ཚན་གཉིས་པ་དེ་ནས་གཞུང་ལུགས་སྣ་ཚོགས་ལ་བཏུས་པའི་བསླབ་བྱ། དེ་ནས་དེ་རིང་སྡེ་ཚན་71པའོ་ཞུ་ཅེས་ཡིན། སོང་པ་སང་ན་ད་སྡེ་ཚན་71པའོ་ཁྱེར་ཏེ་ནང་དང་ཡང་ཞག་ཞིག་ལྟ་ག་ཞུས་པིན། གའོ་ཉམས་མྱོང་རྒན་པའི་འབེལ་གཏམ། དེ་ཡང་དེ་ནས་མཛད་པ་པོ་ཁྱེར་ཏེ་ནང་གུང་ཐང་དཀོན་མཆོག་བསྟན་པའི་སྒྲོན་མེ་ཞུ་ཅིག། དེ་ནས་ང་དང་ཁོང་གི་བསྟན་པ་ཧ་ཅང་དེ་ནས་བོད་ཀྱི་ཨ་མདོ་ཕྱོགས་ཀྱི་མཁས་པ་བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པ་ཞིག་བཞུགས་བསྟན་པ་སང་ན། ཁོང་ད་ག་ང་དང་ཚང་མ་འོ་བློ་ཆོས་སུ་ཆ་ཅེས། ཆོས་ལམ་ལ་ཆ་ཅེས། ལམ་ལ་བར་ཆད་མི་ཡོང་ཅེས་སི་དོན་དག་ག་ང་དང་ད་གཞུང་ལུགས་སྣ་ཚོགས་པ་ཞིག་མཛད་པ་མཛད་དེ་ཡོད་པའི་ནང་ད་ཉམས་མྱོང་རྒན་པའི་འབེལ་གཏམ་ཟེར་མཁན་པོ་ཅིག་ག་མེ་མེ་ལས་ལོ་རྒད་པོ་ཆ་མཁན་ཅིག་དང་ གཞོན་ནུ་ཆུང་ཆུང་གཉིས་འོ་ད་ཞལ་ལྟ་སལ་ཏེ་གའོ་མེ་མེ་རྒད་པོའི་ཉམས་མྱོང་པོ་ག་གཞོན་ནུའ་ཧ་གོ་ཅེས་སི་དོན་དག་ག་ང་དང་ཕྱག་དཔེ་ཞིག་སོམས་ཏེ་དང་ད་དོན་དག་དངོས་པོའི་གནས་སྟངས་པོ་ར་སྤྲོད་ཅོ་ཅེས། ཨིན་ན་ཟུག་གི་དེ་ནས་ང་དང་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པའི་ཆོས་སི་ནང་དངོས་པོའི་གནས་སྟངས་ར་སྤྲོད་ཅོ་ཅེས་པོ་ཡང་མེན་ན་དངོས་པོའི་གནས་སྟངས་ངོ་སྤྲོད་ཅོ་ཅེས་པོ་མང་སྟེ་ཁག་ཅན་ཡིན་ཀྱག། ཅི་ཡ་ཟེར་ན་དག་ས་ང་དང་ལས་དང་མི་དགེ་བ་མང་པོ་ཞིག་བསགས་ཅེས་པོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ང་དང་དངོས་པོའི་གནས་སྟངས་པོ་ཧ་མ་གོ་བ་ཡོད་པ་སང་ན་ང་དང་དེ་ལ་འཁྲུལ། དེ་ལ་ཞེན། འོ་དེ་ནས་ལམ་ལོག་པ་ནང་ཞུགས་ཤེས་པོ་དངོས་པོའི་གནས་སྟངས་པོ་ཧ་མ་གོ་བ་ཡོད་དེ་ནོག་ལེ། སོང་པ་སང་ན་ང་དང་འོ་སློབ་སྦྱོང་ཅོ་ཅེས་ནང་ད་དེ་ཚང་མ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ང་དང་དངོས་པོའི་གནས་སྟངས་པོ་ར་སྤྲོད་དངོས་པོའི་གནས་སྟངས་པོ་ང་དང་ཤེས་ཤེས་སི་དོན་དག་ང་དང་སློབ་སྦྱོང་ཅོས་ཏེ་ནོག་ལེ། དེ་ཡང་ང་དང་ཤེས་ཟེར་མཁན་པོ་ཅིག་ཁ་ནས་ཟེར་ཤེས་གཅིག་པོ་མེན་པ་ང་དང་སེམས་སི་ནང་ལྟོས་བསམ་བློ་འཁོར་དགོས་ཏེ་ནོག་ལེ། དཔེར་ན་དག་ས་ང་དང་མང་པོ་ཞིག་ཁ་ནས་ཟེར་ཤེས་ལ་ད་ང་དང་སུ་ནང་སུ་ཡིན་ན་མི་འདྲ་ཅེས་ཁ་བདེ་མོ་ཧ་ལས་སྤེ་ར་ཟེར་མཁས་པ་འོ་ཆོས་ཀྱི་ཚིག་འོ་དེ་ནས་མ་ན་བཤད་མཁས་པ་ཡོང་ང་ནོག་ད། དོན་དག་ག་རང་ལ་རང་ང་འོ་ཤེས་ཏེ་མེད་ན་རང་བསམ་བློའི་ནང་དེ་འཁོར་ཏེ་མེད་ན་ང་དང་ཤེས་ཟེར་མཁན་པོ་ཅིག་ཁ་ནས་ཟེར་ཤེས་གཅིག་པོ་ཤེས་ཏེ་ཟེར་ར་མ་ནོག་ལེ། ཤེས་ཟེར་མཁན་པོ་ཅིག་སེམས་ལ་ཤེས་དགོས་ཏེ་ནོག་ལེ། སེམས་ལ་ཤེས་ཟེར་མཁན་པོ་ཅིག་ང་དང་སེམས་སི་ནང་ལྟོས་ང་དང་རང་ན་ང་དང་རང་ར་སྤྲོད་ཡང་མེན་ན་ང་དང་རང་ན་ང་དང་རང་ཧ་གོ་སྟེ་ཡོང་དགོས་ཏེ་ནོག་ལེ། ཧ་གོ་སྟེ་ཡོང་ཟེར་མཁན་པོ་ཅིག་དེའང་ང་དང་ཁག་ཅན་ཡིན་ཀྱག། གའོ་དཔེར་ན་ང་དང་ཧ་ལས་སྲོག་གཅོད་པའོ་སྤང་བྱ་ཡིན་ནོག་མི་དགེ་བ་ཡིན་ནོག་ཟེར་མཁན་པོ་ཅིག་ཁ་ནས་ད་ང་དང་སྲོག་གཅོད་པ་མི་དགེ་བ་ཡིན་ནོག་སྤང་བྱ་ཡིན་ནོག་ཟེར་ཤེས་ཟེར་ན། དོན་དག་དངོས་པོའི་གནས་ཚུལ་ལ་ང་དང་སེམས་སི་ནང་བདེན་པ་སྲོག་གཅོད་པ་དེ་མ་འགྲིག་པ་ཡིན་ནོག་ནོར་འཁྲུལ་ཡིན་ནོག་དེ་ནོར་བསྟན་ཀྱག། དོ་ཡང་དག་པ་ཞིག་མེན་ཀྱག་བསམ་མཁན་པོ་བསམ་སྟེ་མེད་ན་ང་དང་ཁ་ནས་སྲོག་གཅོད་པའོ་མི་དགེ་བ་ཡིན་ནོག་ཟེར་རིན་ཟེར་རིན་ཅིག་ང་དང་རང་ཡང་སྲོག་གཅོད་པའི་ལས་སི་ནང་འཇུག་ཅེས་སི་ཉེན་ཁ་ཡོད་དེ་ནོག་ལེ། སོང་པ་སང་ན་འོ་ད་སངས་རྒྱས་སི་ཆོས་པོ་ཁྱེར་ཏེ་ནང་དངོས་པོའི་གནས་སྟངས་ར་སྤྲོད་ཅོ་ཅེས་ཞིག་སོང་པ་སང་ན། ང་དང་དངོས་པོའི་གནས་སྟངས་ལ་འཁྲུལ་ཏེ་ཡོད་པ་སང་ན་དག་ས་མ་ཤེས་རྨོངས་པའི་དབང་དུ་སོང་སྟེ་ཡོད་པ་སང་ན། འོ་དེ་ལ་འཁྲུལ་ཏེ་ལྟོས་བ་ཞེན་ཏེ་བདེན་ན་རང་བདེན་པ་ཡིན་ནོག་བསམ་སྟེ་དེ་ཀ་ན་ང་དང་སྡིག་པ་མི་དགེ་བ་དང་ལས་ངན་པ་དང་འོ་བྱ་བ་སྣ་ཚོགས་པ་ཞིག་བསགས་ཆད་པ་སང་ན་དེ་ཀ་ན་ང་དང་སྡུག་བསྔལ་མང་པོ་ཞིག་ཁོ་རང་དབང་མེད་པ་མྱོང་ཅིག་ཡིན་ནོག་ལེ། ང་དང་ཐ་དེ་སྡུག་བསྔལ་ལེན་ན་ཆ་མཁན་ད་སུའང་མེད་ཀྱག་ད། ཡིན་ནའང་སྡུག་བསྔལ་པོ་བ་ཁོ་རང་ང་ཏི་མདུན་ལ་ཡོང་ཆ་རུག། ཧ་ལས། གྲལ་ངན་པ་གྲལ་མ་འགྲིག་པ་དང་བཀྲ་མ་ཤིས་པ་ཚང་མ་ང་ཏི་མདུན་ལ་ཡོང་ཆ་རུག། དེའང་རྒྱུ་དང་རྐྱེན་ཅིག་ག་ནི་བརྟེན་ཏེ་ཡོད་ཀྱག། སོང་པ་སང་ན་དེ་རྒྱུ་རྐྱེན་པོ་གཞན་ཅིག་གིས་བསགས་ཏེ་ང་དང་ཡོང་བ་མེད་པ་སང་ན་ད་ང་དང་འོ་དེ་ཧ་གོ་དགོས་ཤེས་པོ་མང་སྟེ་ཁག་ཅན་ཡིན་ཀྱག་ད། འོ་ད་ང་དང་ཆོས་ཤེས་ཏེ་ཟེར་མཁན་པོ་ཅིག་གའོ་ང་དང་ཡི་གེ་འབྲི་ཀློག་གཅིག་པོ་ཤེས་ཏེ་ང་དང་ཆོས་ཤེས་ཏེ་ཟེར་ར་མ་ནོག། དེའོ་ང་དང་ཚང་མ་ཧ་གོ་ཅིག་ཡིན་ནོག་པ། དཔེར་ན་ང་དང་ལ་དྭགས་སི་སྤྱི་ཚོགས་སི་ནང་ཁ་ཆེ་ཆོས་ལུགས་ལ་བརྟེན་མཁན་བལ་ཏི་ཆོས་ལུགས་ལ་བརྟེན་མཁན་ཀིར་ཤ་ནི་ཆོས་ལུགས་ལ་བརྟེན་མཁན་ཡིན་ན་བུ་དིག་ཤེས་མཁན་ཙམ་ཞིག་ཡོང་འདུག། ཊི་ཅར་དང་དགེ་རྒན་དང་ཡིན་ན་བཟོའི་མཁས་པ་ཙམ་ཞིག་ཡོང་འདུག། དེ་ན་ཙོགས་ལ་དང་དེ་རིང་ཕི་ལོག་འོ་དུ་སོ་ལ་རྒྱ་གར་པ། ཡ་དེ་ན་ཙོགས་ལ་ཕྱི་རྒྱལ་པ། དེ་ན་ཙོགས་ལ་ག་རུ་ཡིན་ན་ཁོ་ཡི་བུ་དིག་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་ང་ཏང་སྐད་ཡིག་ཅིག་ཨིན་ནོག་ལེ། ད་ང་ཏང་མང་པོ་ཞིག་བར་བར་ལ་ནོར་ཏེ་དེ་བུ་དིག་སིལ་ལ་ཤེས་མཁན་བུ་དིག་བྲི་ཡ་ཤེས་མཁན་ངོ་ལ་ཆོས་ཤེས་མཁན་དང་ཁོ་ཆོས་པ་ནོག་ཟེར་ཤེས་སི་ངོས་འཛིན་མ་ཆོག་མཁན་མང་པོ་འདུག་ལེ། འོ་དེ་ནོར་བ་སང་ན་བན་ཅིག་ཆོས་པ་འོན་རྒྱལ་ལ་ཡོང་ང་མི་ནུག་ཟེར་མཁན་ནི་སྤེ་ར་རེ་ཡང་འོ་དེ་ན་ཡོང་འདུག་ལེ། འོ་བུ་དིག་སིལ་ལ་ཤེས་ཤེས་ཅིག་པོའི་ཀ་ན་ཆོས་ཤེས་ཏེ་ཟེར་ར་མ་ནོག། བུ་དིག་པོ་ནི་སྐད་ཡིག་ཅིག་ཨིན་ནོག། སོང་པ་སང་ན་ང་ཏང་འོ་དེ་ཚང་མ་ཧ་གོ་གོ་ཤེས་པོ་མང་སྟེ་ཁག་ཅན་ཨིན་ཀྱག། ད་ཅི་ནང་མེད་ནང་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་ མངོན་པར་རྫོགས་པ་སངས་རྒྱས་ཏེ་སྟིང་ན་ཆོས་སྐོར་མ་མང་པོ་ཞིག་གསུང་ང་མཛད་ཀྱག་དེ་ནང་ཆོས་སྐོར་དང་པོ་ཝཱ་ར་ཎ་སི་ཡ་གསུང་ཙ་ན་བདེན་པ་བཞི་ར་སྤྲོད་མཛད་ཙ་ན་དངོས་པོའི་གནས་སྟངས་པོ་ང་ཏང་ར་སྤྲོད་མཛད་འདུག་ལེ། དཔེར་ན་སྡུག་བསྔལ་བདེན་པ་གསུང་ཙ་ན་སྡུག་བསྔལ་བདེན་པའི་མི་རྟག་སྡུག་བསྔལ་སྟོང་བདག་མེད་ཟེར་མཁན་པོ་ཅིག་མི་རྟག་པའི་སྐོར་ལ་གསུང་ཙ་ན་ཁེ་ཏེ་ན་ང་ཏང་ཚང་མ་ཧ་ལེ་མི་རྟག་པ། འོ་འདུ་བྱེད་ཀྱི་རང་བཞིན། འོ་དེ་ནེ་སྐྱེ་ནམ་འཆི་ངེས་མེད། དེ་ཚང་མ་གསུང་མཁན་པོ་ཅིག་དོན་དག་ག་དེ་མེད་ན་ང་ཏང་རང་ནང་རང་ང་སྣང་བ་བཏགས་ཏེ། དཔེར་ན་ང་ཏང་གཞོན་པའི་གནས་སྐབས་ལ། ན་ཆུང་གཞོན་ནུ་ཕོ་མོ་འོ་ནི། ཤི་ཅེས་པོ་ད་སེམས་ཀྱི་ཟུར་ལ་མ་འཁོར་བ་སང་ན། པད་ཁོ་རང་འདུག་ཅེས་ཁོ་རང་གཅིག་པོ་བསམ་བློ་བཏང་མཁན་པོ་ཅིག་དེ་ཀ་ན། ད་ཅི་ཆ་ན་འདུག་འདུག་པའི་ཀ་སྐྱིད་པོ་ཞིག་དག་ས་རང་། དག་སའི་དུས་ཚོད་པའི་ཀ་ང་གྲལ་འགྲིག་པོ་ཞིག་དང་སྐྱིད་པོ་ཞིག་དང་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ་ཞིག་ཆ་ན། འོ་ད་ཅི་སུ་ལ་ཕོག་ན་ཕོག་སུ་ལ་གནོད་ན་གནོད་ག་ལ་སུ་ལ་འཚེ་བ་ཞིག་ཆ་ན་ཆ་བསམ་སྟེ་བསམ་རྒྱུ་དྲན་རྒྱུ་མེད་པ་ལས་ངན་པ་དང་དེའི་དབང་གིས་ང་ཏང་དང་དེ་རིང་དུས་ཚོད་ལ་འོ་ད་ཆང་ཨ་རག་འཐུང་མཁན་ཙམ་ཞིག་འདུག་རྫས་ངན་པ་ནང་དེ་བྱ་བ་ངན་པ་ལ་ཞུགས་མཁན་ཙམ་ཞིག་འདུག་འོ་དེ་ཚང་མ་ཅི་ནོག་དངོས་པོའི་གནས་སྟངས་པོ་ཧ་མ་གོ་བ་སང་ན་ འོ་དེ་ཀ་ན་ང་ཏང་ནོར་འཁྲུལ་ཤོར་ཏེ་ནོག་འོ་སོང་པ་སང་ན་ད་ཉམས་མྱོང་རྒན་པའི་འབེལ་གཏམ་མི་ནང་འོ་ད་ཅི་གསུངས་ཏེ་ཡོང་ནོག་ཟེར་ན་འོ་དེ་མེ་མེ་ལེས་ད་ག་ན་ཆུང་གཞོན་ནུ་ཞིག་ག་བསླབ་བྱ་རྒྱབ་མཁན་ནི་ཚུལ་དུ་ཨི་དཔེ་ཆ་བར་བསམ་བསྟན་པ་སང་ན་ད་དག་ས་དེ་ན་བསླབ་བྱའི་སྡེ་ཚན་གཅིག་དེ་རིང་གི་སློབ་ཚན་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་ང་ཏང་ཅི་གསུངས་ཏེ་ནོག་སྔོན་བྱོན་སངས་རྒྱས་བྱང་སེམས་དང་། སྐྱེས་ཆེན་རྒྱལ་བློན་ཐམས་ཅད་འདས། ད་ལྟར་བཞུགས་པ་ཀུན་ཀྱང་འདའ། ཁྱོད་རང་གཅིག་པུ་གང་ན་སྡོད། བདེ་བས་ཆོས་ཤིག་བྱེད་ནུས་ན། རྒས་པའི་ལུས་པོ་རྒུད་ན་ཡང་། སེམས་ལ་དགའ་སྤྲོའི་གདེང་ཞིག་ཡོད། གསུངས་སུ་འདུག་བ་ལེ། འོ་ད་དེའོ་ཅི་གསུངས་ཏེ་ནོག་ཟེར་ན། འོ་ང་ཏང་མ་ཤི་ཡ་འདུག་མཁན་སུའང་མེད་ཀྱག་སྐྱེས་པའི་ཐ་མ་ཤི་བ་ཡིན་ཟེར་མཁན་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་ང་ཏང་ཧ་གོ་གོས་ཏེ་ནོག་གསུངས་ཏེ་ནོག་དུས་རྒྱུན་ན་ང་ཏང་ཞུ་ཆ་མེད་ན་ལེ། འཛོམས་པའི་ཐ་མ་བྲལ་བ་ཡིན། ང་ཏང་གང་བོ་ཞིག་སྐྱིད་པོ་ཞིག་ག་འཛོམས་མེད་འགྲོ་སྡུག་པོ་ཞིག་ག་འཛོམས་མེད་འགྲོ་ག་ཟུག་ཞིག་ག་འཛོམས་མེད་ན་ཞག་ཞིག་ན་ཞག་ཞིག་ང་ཏང་བྲལ་གོས་ཏེ་ཀྱག་ང་ཏང་ཡུལ་ཅིག་གི་ནང་འཛོམས་ཏེ་ཡོད་ན་དཔེར་ན་དེ་རིང་ཧ་ལེ་ངེ་ཞང་ང་ཏང་སུ་དང་སུ་ཞིག་ཡིན་ན་རང་ཡུལ་གང་བོ་ཞིག་ག་སྐྱེས་ཏེ་ཡོད་ན་ད་དག་ས་ན་བཟུང་སྟེ་ད་ལོ་ 70 80འི་སྟེང་ན་འདི་ཡུལ་བི་ནང་ཡོད་མཁན་ནི་མི་གཅིག་གཅིག་གང་ལུས་ཏེ་མེད་ཀྱག་ད། ཚང་མ་འོ་དེ་ནས་ག་གྲོངས་ཟིན་གྲོངས་ཟིན་གྲོངས་ཟིན་ཅིག་ཡ་མེད་ན་བེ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 ན་ཀུ་ལེ་ཀུ་ལེ་བེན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 ་ནས་ཆ་ནོག་ད་དེ་ང་ཏང་བརྟག་དཔྱད་བཅོས་སང་དཔེར་ན་ང་ཏང་དེ་རིང་ལོ་50་སླེབས་མཁན་ཅིག་ཡིན་ན་ང་ཏང་གོ་མ་ཕྲུ་གུ་ཆུང་ཙེ་ཙ་ན་ང་ཏང་ཡུལ་མི་ཁྱིམ་མཚེས་ཀུན་ན་ཙམ་ཞིག་ཨ་པི་ལེ་མེ་མེ་ལེ་ ཨ་ཞང་ལེ་ཨ་ནེ་ལེ་ཨ་ཅོ་ལེ་ཨ་ཅེ་ལེ་ཙམ་ཞིག་ཡོད་པིན། ཁོང་ཚང་མའི་ནང་ད་དེ་རིང་གྲངས་ཀ་བརྒྱབ་ན་ཙམ་ཞིག་ལུས་ཏེ་འདུག་འོ་ད་བར་བོ་ལ་ང་ཏང་འོ་དེ་གྲངས་ཀ་འོ་ན་བརྒྱབ་ན་ང་ཏང་ར་སྤྲོད་བྱུང་ང་ནོག་ལེ། འོ་སོང་པ་སང་ན་ད་དོན་དག་ག་དེ་ན་ཅི་སོང་སྟེ་ནོག་ཟེར་ན་སྐྱེས་པའི་ཐ་མ་ཤི་བ་ཡིན་ཟེར་མཁན་ནི་སྐོར་ལ་ང་ཏང་གསུང་ཡིན་ཅིག་ཏང་ཡོང་སྟེ་ནོག་ད་ཧ་ལེ། འོ་ད་འཛོམས་པའི་ཐ་མ་བྲལ་བ་ཡིན། འོ་ད་བཙུགས་པའི་ཐ་མ་འགྱེལ་བ་ཡིན། དཔེར་ན་ང་ཏང་ཀ་ཤིང་སྡོང་ཅིག་ཡོད་ཀྱག་བཙུགས་པ་ན་ཕར་ལ་ཁོ་དག་ས་ད་ཤིང་སྡོང་པོ་ཚུགས་ཏེ་ང་ཏང་བདེ་མོ་བཅོས་ཏེ་ཡོད་ཀྱག་ད་ནམ་ཞིག་མ་ན་འགྱེལ་མི་ནུས་ཅ་ཞིག་མ་ན་འགྱེལ་མི་ཐུབ་ཅ་ཞིག་མ་ན་འགྱེལ་མི་རུང་བ་ཞིག་གི་ཤིང་སྡོང་ཅིག་ཨི་ཟུག་སྡོང་པོ་ཞིག་ང་ཏང་ཡར་པ་ཞིག་ཅུ་ལི་ཞིག་ཡ་མེད་ན་ལྕང་མ་ཞིག་ཡོད་ཀྱག་ཨ་ཟེར་ན་རྩ་བ་ཉིད་ན་དག་ས་ཚུགས་པ་མ་བྱུང་ཀྱག་མ་འོངས་པ་ན་འབྱུང་ཅེས་མེད་ཀྱག་ཨ་ལེ། འོ་སོང་པ་སང་ན། འོ་ད་དེ་ཚང་མ་དངོས་པོའི་གནས་སྟངས་ཡིན་ཀྱག་ཧ་ལས་ཤེས་ཅང་མེད་ཀྱག་གསུངས་ཏེ་ནོག་དེ་ན་ཙོགས་ལ་ང་ཏང་སྐྱེས་པའི་ཐ་མ་ཤི་ཅེས་པོ་ཁོ་ཆོས་ཉིད་དེ་ནོག་ཞག་ཞིག་ན་ཞག་ཞིག་ང་ཏང་ཐོག་ཏུ་བབས་ཏེ་ཡོང་ཅེས་ཡིན་ནོག་གསུངས་ཏེ་ནོག་ད་ང་ཏང་ཨ་ཟེ་ག་བོར་ཧ་ལས་དག་ས་དེ་ན་སྔོན་བྱོན་སྔར་ཕེབས་ཚར་མཁན་ནི་ཟེར་ཏེ་ནོག་སྔོན་བྱོན་ཟེར་ན་སྔར་ སྐྱོད་ཚར་མཁན་ནི་སྔོན་བྱོན། སངས་རྒྱས། སངས་རྒྱས་ཤཱཀྱ་ཐུབ་པ། འཁོར་བ་འཇིག་གསེར་ཐུབ་འོད་སྲུང་ལ་སོགས་པ་ཚང་མ་འདས་ཚར། སྐུ་མྱ་ངན་ལས་འདས། དེ་ན་ཙོགས་ལ་སངས་རྒྱས་ཀྱི་སློབ་མ་རྗེས་འཇུག་ང་ཏང་ད་མགོན་པོ་ཀླུ་སྒྲུབ། འོ་དེ་ན་ཙོགས་ལ་ཨཱརྱ་དེ་བ། ཨ་ནི་ཞི་བ་ལྷ། འོ་ད་སྔར་གྱི་པཎྜི་ཏ་དང་མཁས་པ་དང་ལོ་ཙཱ་བ་དང་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་ཙམ་ཞིག་སུ་དང་སུ་ཞིག་བཞུགས་ཏེ་ཡིན་ན་ཡང་། སྔོན་བྱོན་སངས་རྒྱས་བྱང་སེམས་དང་། དེ་ན་ཙོགས་ལ་སྐྱེས་བུ་དམ་པ། སྐྱེས་ཆེན། སྐྱེས་བུ་དམ་པའམ་སྐྱེས་བུ་ཆེན་པོ། དེ་ན་ཙོགས་ལ་སྔར་གྱི་རྒྱལ་པོ་སྐད་གྲགས་ཆེན་མོ། བློན་པོ་སྐད་གྲགས་ཆེན་མོ་ཙམ་ཞིག་ཧ་ལེ་ང་ཏང་རྒྱལ་པོ། འོ་ད་ང་ཏང་ཆོས་རྒྱལ་མྱ་ངན་མེད། དེ་ན་ཡབ་རྒྱལ་པོ་ཟས་གཙང་། དེ་ན་ཙོགས་ལ་ང་ཏང་ལ་དྭགས་སི་རྒྱལ་པོ་འཇམ་དབྱངས་རྣམ་རྒྱལ། སེང་གེ་རྣམ་རྒྱལ། བདེ་ལྡན་རྣམ་རྒྱལ། འོ་ད་ཟེར་ར་ལ་སོགས་པ་རྒྱལ་པོ་ཙམ་ཞིག་སྐད་གྲགས་ཅན་ནང་ཀ་ཟུག་ཞིག་བྱུང་སྟེ་ཡོད་ན་ཁོང་ཚང་མ་དག་ས་ཁོང་གཅིག་ད་རུང་ཡང་བཞུགས་ཏེ་འདུག་ག་ཨི་ཟུག་བསྟན་བཅོས་ཤིག་ཡོད་ཀྱག་ག་ཟེར་ན་སུ་གཅིག་ཡང་མེད་ཀྱག། སྔོན་བྱོན་སངས་རྒྱས་བྱང་སེམས་དང་སྐྱེས་ཆེན་རྒྱལ་བློན་ཐམས་ཅད་འདས། སྐུ་མྱ་ངན་ལས་འདས་ཏེ་སུ་གཅིག་ཡང་དག་ས་བཞུགས་ས་མི་འདུག་ཟེར་དང་། ད་དེར་མ་ཟད་དག་ས་ང་ཏང་ན་མཉམ་པོ་སྤེ་ར་བཏང་ཅིག་ཟན་འཐུང་ཡིན། ང་ཏང་ཡུལ་མི་ཁྱིམ་མཚེས་དང་གྲོང་པ་ཡ་ཡོད་ན་སུ་རྒན་པ་གཞོན་པ་ང་ཏང་ན་འདྲ་མཉམ་སུ་ཞིག་བཞུགས་ཏེ་ཡོད་ན་ཡང་ཟེར་དང་། ད་ལྟ་བཞུགས་པ་ཀུན་ཀྱང་ཞག་ཞིག་ན་ཞག་ཞིག་ཁོང་ཡང་མྱ་ངན་ལས་འདའ་ཤེས། ཡང་མེད་ན་ཁོང་ཡང་གྲོངས་ཤེས་ཡིན་ནོག། ཁོང་ཡང་ད་ལྟ་བཞུགས་པ་ཀུན་ཀྱང་འདའ་རུང་ཡིན་ནོག། ཁོང་ཤི་རྒྱུ་རང་ཡིན་ནོག་མ་གཏོགས་ཁོང་ཡང་གྲོངས་རྒྱུ་རང་ཡིན་ནོག། ཁོང་ཡང་ལམ་འདི་ནས་ག་ན་ཆ་དགོས་ཤེས་ཤིག་ཡིན་ནོག་མ་གཏོགས་ཡང་ཟུར་དུ་ད་དང་དེ་རིང་ང་ཏང་དུས་ཚོད་ལ་ཟེར་ན་ད་ཨ་མི་རི་ཀའི་དཔོན་པོ་ཧ་ལེ་འཛམ་བུ་གླིང་ཡིན་ན་ཕྱུག་པོ་ནང་དབང་ཅན་ནང་ཚང་མ་ཨ་མི་རི་ཀ་ཡིན་ཟེར་རོག། དེ་དཔོན་པོ་ཚང་མ་སང་དཔོན་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་ད་ང་ཏང་ཇོ་བྷའི་ཌེན་ཡིན་ནོག། ད་ཇོ་བྷའི་ཌེན་ན་ད་ཞག་ཞིག་ན་ཞག་ཞིག་འདའ་ནོག་མ་གཏོགས་ཤི་ཡ་ནོག་མ་གཏོགས་གསོན་པོ་ལུས་ཤེས་སི་གོ་སྐབས་མེད་ཀྱག། ང་ཏང་རྒྱ་གར་རི་སྲིད་བློན་ད་དེ་ན་སྲིད་འཛིན་ད་དེ་ན་ག་ཁེ་ཏེ་ན་ནང་བློན་ཆི་ད་ང་ཏང་དེ་ན་ཙོགས་ལ་ཀ་ཟུག་ཞིག་ཡིན་ན་ཡང་སུ་གཅིག་ཀ་ཟུག་དྲག་པོ་ཞིག་ཡིན་ན་ཀ་ཟུག་སྐད་གྲགས་ཆེན་མོ་ཞིག་ཡིན་ན་ཡང་ཚང་མ་ཞག་ཞིག་ན་ཞག་ཞིག་ཤི་དགོས་མཁན་ཅིག་ཡིན་ནོག་མ་གཏོགས་མ་ཤི་ཡ་འདུག་མཁན་སུ་གཅིག་ཡང་མེད་ཀྱག་གསུངས་ཏེ་ན། ད་ལྟ་བཞུགས་པ་ཀུན་ཀྱང་འདའ། ད་དེ་ཚང་མ་འདུག་ག་མེད་ན་ང་ཏང་ཧ་གོ་དགོས་ཤེས་པོ་ཅི་ནོག་ཟེར་ན། ཁྱོད་ཀྱང་གཅིག་པུ་གང་ན་སྡོད། ད་ཁོང་ཚང་མ་འདུག་ག་མེད་ན་ད་ཁྱེད་རང་གཅིག་པོ་འདུག་ཅེས། དག་ས་ང་ཏང་བསམ་ལེ་ན་ང་ད་ད་རུང་མི་ཤི། ང་ཏང་ད་རུང་མི་ཤི་བསམ་མཁན་པོ་ང་ཏང་ཡོང་ང་ནོག་ལེ། ད་རིགས་གཅིག་ནི་ད་རུང་མི་ཤི། ད་རུང་ཙ་པིག་མི་ཤི་མ་བསམ་མ། ང་ད་ད་རུང་ག་ན་བསམ་མཁན་ཅིག། ང་ལོ་ཆུང་ཙེ་ཡིན། ང་གཅིག་གཅིག་ཡིན། ང་ཉོག་ཉོག་མིང་མི་འདྲ་མི་འདྲ་བཏགས་ཏེ་ང་མི་ཤི་བསམ་མཁན་ནི་ང་ཏང་རྟག་འཛིན་པོ་ཡོང་ང་ནོག་ལེ། དོ་ལ་ང་ཏང་ཅི་ཞུ་ནོག། རྟག་འཛིན། རང་བརྟན་པོའམ་རྟག་པར་འཛིན་པའི་རྟག་འཛིན་པོ། ད་བར་བར་ལ་ང་ཏང་མ་ན་མི་ཤི་བསམ་པའི་རྟག་འཛིན་པོ་མེད་ན་ཡང་ད་རུང་ལོ་ཁ་ཅིག་ཚུགས་པ་མི་ཤི་བསམ་པའི་རྟག་འཛིན་པོ་ད་ང་ཏང་ཡོད་པ་ཡིན་ནོག་ད་ལེ། སོང་པ་སང་ན་ད་དོན་དག་ག་ཨི་ན་ཟུག་གི་འཇིག་རྟེན་ན་སྐྱེས་པ་ཐམས་ཅད་ཤི་བ་ཡིན་ནོག། ད་ཡིན་ན་ཤི་མཁན་ནི་ནང་དེ་ནས་ཚང་མ་རྒས་རྒས་ཚུགས་པ་འདུག་སྟེ་ཤི་ཡ་ནོག་ཟེར་ན་འདུག་ག་མི་ནོག་ལེ། མང་ཆེ་བ་མ་རྒས་ས་ཤི་ཅེས་པོ་ཡང་ཁོ་རང་ཆོས་ཉིད་ཅིག་ཡིན་ཀྱག། ཡང་ཁོ་རང་ཡོང་རུང་ཅེས་ཤིག་ཡིན་ཀྱག། ཡོང་སྲིད་ཅེས་ཤིག་ཡིན་ཀྱག། རིགས་གཅིག་ནི་སྐྱེས་ཏེ་ལོ་གཅིག་གཉིས་སང་མ་ཆ་ང་ཏང་ཤི་ཅེས་ནང་གྲོངས་ཤེས་ཡོང་ང་ནོག་ལེ། སོང་པ་སང་ན་ད་ཁྱོད་རང་གཅིག་པོ་ག་ན་འདུག་གིན་འདུག་ཅེས་ཀྱི་གོ་སྐབས་རྩ་བ་ཉིད་ན་མེད་ཀྱག་གསུངས་ཏེ་ནོག་ད། ད་འོ་ན་མེད་ན་མེད་མཁན་པོ་དངོས་པོའི་གནས་སྟངས་ཡིན་ནོག། ད་ཡང་དེ་ཀ་ང་ཏང་དྲི་བ་ཆེན་མོ་ཞིག་ཡོང་ནོག། ད་དེ་ཚང་མ་ད་ཙམ་ཞིག་ཟེར་ནང་མ་ཟེར་ནང་ཙམ་ཞིག་མོལ་ནང་མ་མོལ་ནང་ཁོ་དངོས་པོའི་གནས་སྟངས་རང་ཡིན་ནོག། དེ་ང་ཞ་མཐོང་འདུག། ཧ་གོ་རུག། མདུན་ལ་ཡོད་མཁན་ནི་ཡམ་དོན་ཚང་མ་ན་ཡོད་མཁན་ཞག་དང་དེ་ན་འགྲུལ་ཡིན་འདུག་གོ་ཤེས་པོ་དེ་ན་དོན་དག་འགྲུལ་དགོས་འདུག། ཧ་ལེ། སོང་པ་སང་ན་ད་ཁྱོད་རང་གཅིག་པོ་ད་ད་འོ་ན་བཅོ་ཅེས་པོ་ཅི་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་ན་ད་ཡོག་མ་ཚིག་གསུམ་པོ་ནོག་ཧ་ལེ། ཧ་གོ། ད་དེ་ཚང་མ་ཧ་གོ། ད་བཅོ་ཅེས་པོ་ཅི་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་ན་ད་དེ་ཀ་ན་དེ། དེ་བས་ཆོས་ཤིག་བྱེད་ནུས་ན། ད་དེ་ཚང་མ་ཧ་གོ་ཨན་པོ་ཅིག་དེ་བ་སང་ད་ཁྱོད་རང་འདུག་འདུག་པའི་ཀ་ཆོས་ཤིག་བྱེད་ཐུབ་ན། ཆོས་ཤིག་བཅོ་ཉན་ན། ཤི་ཅེས་ལ་ནི་བཀག་ཉན་ཅེས་མེད་ཀྱག། ཆོས་བཅོ་ན་ཡང་ཤི་ཅེས་ལ་བཀག་ཉན་ཅེས་མེད་ཀྱག། ཤི་ཅེས་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་ཆོས་ཉིད་ཡིན་ནོག། ཡིན་ན་ཡང་ད་ཤི་ཅེས་ལ་བཀག་མ་ཉན་ན་ཡང་ཤི་ཙ་ན་འཇིགས་སྣང་མེད་མཁན་ཅིག་དང་ཤི་ཙ་ན་འགྱོད་པ་མེད་མཁན་ཅིག་དང་ཤི་ཙ་ན་ད་ང་འགྲོ་ཧ་ལ་བསམ་པའི་གདེང་ཚོད་ཡོད་མཁན་ཅིག་ཅོ་ཐུབ་ཅེས་ ཡོད་དེ་ནོག་གསུངས་ཏེ་ནོག་ད། ཤི་ཅེས་པོ་བཀག་མ་ཉན་ན་ཡང་ཤི་ཅེས་ལ་འཇིགས་ཤེས་མེད་མཁན་པོ་བཀག་ཉན་ཅེས་ཤིག་ཡིན་ནོག་གསུངས་ཏེ་ནོག་ད། ད་དག་ས་ང་ཏང་ཚང་མ་ཤི་ད་ཤི་ཅེས་ཡིན་ནོག་ད་ཤི་ཙ་ན་འཇིགས་སྣང་ཅིག་ཡོད་དེ་ནོག་ག་ལེ། ད་འཇིགས་སྣང་པོ་ཅི་ཡོད་དེ་ནོག་ཟེར་ན་དག་ས་སྡུག་སྡུག་པའི་ཀ་ང་ཏང་དེ་འོ་ཞིག་ག་དཔེར་ན་ཚ་ནི་སྐྱིལ་ཅིག་ཡ་ང་ཏང་དེ་འོ་ཞིག་ག་ཆ་དགོས་ཟེར་ན་ང་འཇིགས་སི་ནག་པ་ཆ་ཉན་ཅ་མི་ནག་པ་ཟེར་ན་བ་ཁྱོ་རང་འཇིགས་ན་ཆ་ཉན་ན་མེད་ན་ང་ཡ་ཏོ་ཅོས་ཏེ་ག་རི་ན་ཁྱེར་ཏེ་ཁྱོ་རང་ག་རུ་ཆེར་ན་དེ་ཀ་སྐྱལ་ཡིན་པ་ཟེར་ཁ་ནས་ང་ཏང་ཡ་ཏོ་ཡོང་ཅེས་ཡོད་དེ་ནོག་ག་ལེ། ཁོ་ར་ཁྱེད་རང་ང་དེ་གནས་པའི་ཀ་འཇིགས་སི་ནག་ང་གཉིད་ཡོང་ཅ་མི་ནག་ཟེར་ན་བ་དེ་ཀ་ཁྱེད་རང་ན་མཉམ་པོ་ང་ཡ་ཏོ་ཨ་གཉིད་ལོག་ཡོང་བ་ཟེར་ཅིག་ཡང་ང་ཏང་ཡ་ཏོ་བཅོལ་ཅེས་ཟེར་དེ་ནོག་ག་ལེ། ཡང་དེ་འོ་ཞེས་ང་ཏང་ལས་ཁག་པོ་ཞིག་དང་ཨི་ཟུག་ཞིག་ཡོད་ན་དེ་ལས་པོ་ཁག་པོ་རག་ང་ཉན་ཅ་མི་ནག་ཟེར་ན་བ་ཡང་ཅིག་ང་ཏང་ཡ་ཏོ་བཅོལ་ཡིན་པ་ཟེར་ན་ང་ཏང་སྡུག་སྡུག་པའི་ཀ་ཡ་ཏོ་བཅོལ་ཅེས་ཞིག་ཡོད་དེ་ནོག་ག་ལེ། ད་ཐོ་རས་སྐྱེ་བ་སྟིང་མའི་ལམ་མ་ཆ་ཙ་ན་ཡ་ཏོ་རང་ཀ་ཟུག་བརྩེ་བ་ཡོང་བསམ་ཁ་ནས་བདེན་པའི་ང་ཏང་གཉིས་ཀ་ད་སྲོག་གཅིག་སྐད་གཅིག་ཏུ་ཏུ་གཅིག་ང་ཡ་ཏོ་ཡོང་བ་ཟེར་ཁ་ནས་བསམ་ཞིག་བརྩེ་བ་ཡོད་ཁ་ནས་མི་ཞིག་ཡོད་ན་ཡོང་ཉན་ཅེས་ཁོ་རང་མེད་ཀྱག་ལེ། སྒོ་འགྲམ་པའི་ཀ་ན་ལོག་སྟེ་བཏང་ནོག་ག་ཟུག་གི་ད་ང་ཏང་ཡ་ཏོ་ཨ་ཆེན་ཆ་ཉན་ཅེས་མེད་པ་སང་ན་སོང་པ་སང་ན་ད་འཇིགས་པ་ལ་ང་ཏང་སྐྱོབ་ང་ཏང་འཇིགས་སྣང་ཅིག་ཡོད་དེ་ནོག་ད་ཤི་ནང་འགྲོག་ཡིན་ན་ཤི་ཙ་ན་འཇིགས་སྣང་མེད་པ་སྐྱིད་པོ་ཞིག་ཅིག་ཡོད་ན་ད་ཁོ་ཤི་ནང་ཅང་དེ་ཙམ་ཞིག་ང་ཏང་ཨ་ཟུག་འགྱོད་པ་མེད་མཁན་ཡིན་ནོག་ལེ། ཧ་ལེ་དཔེར་ན་ང་ཏང་དེ་འོ་ཞིག་ག་ཆད་ན་ཡང་ཁོ་དེ་ཀ་ང་ཆ་ཉན་ཅ་རག་ང་ཅང་འཇིགས་སྣང་མི་རག་ང་ང་རང་ཧ་གོ་དེ་ནས་ནུབ་ནས་ང་ཡ་ཏོ་ཨང་གོ་ཤ་མེད་ཙང་དཔེར་ན་ག་ང་ཏང་ལྡི་ལི་ཡ་ཡང་ཡང་ཆ་ཉུང་མཁན་ནི་མི་ཞིག་ཡིན་ན། ཁོ་ལམ་རྒྱུས་ཆུ་རྒྱུས་ཚང་མ་རྒྱུས་ཡོད་མཁན་ནི་མི་ཞིག་ཡིན་ན། ཁྱེད་རང་ལྡི་ལི་ཡ་ཆད་ཟེར་ན་ཁྱེད་རང་ཡ་ཏོ་གོ་ས་ཟེར་ན་ཡ་ཏོ་ནང་ཅི་ཅི་ང་ང་རང་ཆ་ཉན་ནས་ཟེར་ར་ནོག་སོང་། ད་ལྡི་ལི་ཡ་ཆ་མ་ཡོང་ཀ་རྩ་བ་ཉིད་ན་རྒྱུས་མེད་མཁན་ནི་མི་ཞིག་ཁྱེད་རང་ལྡི་ལི་ཡ་སོང་ཟེར་ན། ང་ག་ཟུག་གི་ཆ་ཇ་སི་ནང་བབས་ཏེ་ན་ག་རུ་ཆ་གོ་ས་ནོག་དེ་ན་ཊེག་སི་ནང་ག་ཟུག་གི་ཆ་གོ་ས་ནོག་ག་ཧོ་ཊོལ་ལ་ཆ་གོ་ས་ནོག་ག་ཇ་ཡེ་ཀ་ང་ཏང་འདུག་ས་ཡོད་ཀྱག་ང་ནི་ཉན་ཅ་མི་ནག་དུ་བ་ས་ང་དེ་འོ་ཞེས་ལྡི་ལི་ཡ་སོང་སྟེ་དེ་འོ་ཞེས་སྟོར་ཏེ་འདུག་རྐུན་མ་སྐྱེ་ནས་ས་དིན་ང་ཡ་ཏོ་ཞིག་གོ་ཤ་རག་ཟེར་ནོག་ལེ། སོང་པ་ས་ན་འོ་དེ་ཅི་ཆར་ག་རང་གདེང་ཚོད་ཡོད་མེད་ཡ་མེད་ན་རྒྱུས་ཡོད་མེད་དེ་གྲལ་སྒྲིག་པོ་ཡོད་མེད་ཧ་རག་ལ་སྟུ་བ་ལེ། ད་སོང་པ་སང་ན་སྐྱེ་བ་སྟིང་མའི་ལམ་མ་ཡ་ཏོ་ཁྲིད་ཅེས་རྩ་བ་ཉིད་ན་མེད་པ་སང་ན་ད་ཅི་ཅོ་གོས་ཏེ་ནོག་ད་ཅི་ལྡི་ལི་ཡ་ཆ་ཁན་ནི་མིས་ལམ་རྒྱུས་ཆུ་རྒྱུས་ཁོ་རང་ཚང་མ་གྲལ་སྒྲིག་ཚང་མ་ཡོད་ཁན་ནང་ཙོགས་ལ་འོ་ད་ང་ཏང་སྐྱེ་བ་སྟིང་མའི་ལམ་མ་ཆ་ཙ་ན་ཡ་ཏོ་ནི་ཁྲིད་ཅེས་མི་རུག་ད་ཡ་ཏོ་ཁྲིད་ཅེས་མེད་པ་སང་ན་ད་རང་ནང་རང་ཨིན་རང་ནང་རྐང་པའི་ཀ་རང་ལངས་ཏེ་རང་ནང་རང་ཆ་ཐུབ་ཁན་ཅིག་ཅོ་གོས་ཤེས་པོ་ཁག་ཅན་འདུག་ཨ་ལེ། ད་ཏེའོ་ཨིན་པ་སང་ན་ཨེ་ནི་དེ་བའི་ཆོས་ཤིག་ཅོ་ནུས་ན། འོ་དེ་བ་སང་ད་ཁྱེ་རང་ཚང་མ་སང་རྒྱལ་ཤོས་པོ་དྲག་ཤོས་པོ་གདམ་ཀ་ཆེ་ཤོས་པོ་ཅི་ནོག་ཟེར་ན་ཁྱེ་རང་ཆོས་ཤིག་ག་ཅོ་ཉན་ན་དུག་དུག་པི་ཀ། རྒས་པའི་ལུས་པོ་རྒུད་ན་ཡང་། དག་ས་ཁྱེ་རང་གཟུགས་པོ་རྒས་ཏེ་ཡོད་འགྲོ། ཁྱེ་རང་གཟུགས་པོ་རྒུད་དེ་ཡོད་འགྲོ། ད་མང་སྟེ་དུག་ཅེས་སི་གོ་སྐབས་མེད་འགྲོ། ང་ཏང་དག་ས་ད་ང་ཏང་ཁྲིག་ཡོད་དེ་ནོག་ཞག་ཞིག་ན་ཞག་ཞིག་ང་ཏང་རྒས་ཏེ་མ་ཤི་ཡ་ལུས་ན་རྒུད་པའི་དུས་ཚོད་ཅིག་ང་ཏང་ཤར་ཆ་ནོག་ལེ། ད་ཞག་ཞིག་ན་ཞག་ཞིག་ད་ཁྱེ་རང་མགྱོགས་པ་ཤི་ཅེས་དུག་ཟེར་ཁན་ནི་དུས་ཚོད་ཅིག་ཡང་ང་ཏང་ཤར་ཅེས་པོ་གཏན་འཁེལ་ཚར་ཏེ་ནོག་ལེ། ཨིན་ནས་ཀྱང་དག་ས་དུག་དུག་པི་ཀ་ཆོས་ཤིག་ཅོ་ཉན་ན་སེམས་ལ་དགའ་སྤྲོ་གདེང་ཞིག་ཡོད། འོ་ད་ཐོ་རས་ཤི་ཙ་ན་སྐྱེ་བ་སྟིང་མའི་ལམ་མ་ཆ་ཙ་ན་འོ་སེམས་ནང་ལ་འཇིགས་སྣང་མེད་ཁན་ཅིག་སེམས་ནང་ལ་འོ་ད་འགྲོ་ང་དུག་དུག་པི་ཀ་ཆོས་རྒྱལ་ལེགས་ཅོས་ཏེ་ད་སྐྱེ་བ་སྟིང་མ་ད་ང་ནང་རྟགས་མེད་སམ་ཁན་ཅིག་ཡོང་ང་ནོག་གསུངས་ཏེ་ནོག་འོ་དགའ་སྤྲོ་དགའ་བ་དང་སྤྲོ་བ་ཤུགས་ཆེན་པོ་སེམས་ནང་ལ་སྤྲོ་སྣང་ཆེན་པོ་སེམས་ནང་ལ་ཚོར་བ་བདེ་བ་ཆེན་པོ། ཨེ་ནི་གདེང་ཅིག་ཡོད་ཟེར་ན་ང་ཏང་གདེང་ཚོད་ད་རང་ནང་རང་ཧ་ཚོད་དཔག་ཅོ་ན་ང་ད་འཇིགས་སྣང་མེད་སམ་ཁན་ཅིག་ཡོང་ང་ནོག་གསུངས་ཏེ་ནོག་འོ་དོ་ག་ན་ཡོང་ངད་ཀྱག་ཟེར་ན། དག་ས་གཞོན་པའི་གནས་སྐབས་ལ་དུག་དུག་པི་ཀ་ཆོས་ཤིག་ཅོ་ཉན་ན་འོ་དེ་ཀ་ན་གཟུགས་པོ་རྒས་ན་ཡང་འདྲ་རྒུད་ན་ཡང་འདྲ་ཤི་ཅེས་སི་དུས་ཚོད་སླེབས་ན་ཡང་འདྲ་སེམས་ནང་ལ་དགའ་ཞིང་སྤྲོ་ཞིང་གདེང་ཚོད་དང་ལྡན་པའི་སྒོ་ན་ ཤི་ཅེས་སི་གོ་སྐབས་ཅིག་ཡོང་ཅེས་ཡོད་དེ་ནོག་འོ་དོ་ང་ཏང་ཅོ་ཉན་ཅེས་ཡོད་དེ་ནོག་གསུངས་ཏེ་ནོག་ད། སོང་པ་སང་ན་ད་ང་ཏང་ཆོས་ཅོ་གོས་ཤེས་པོ་ཙམ་ཞིག་ཁག་ཅན་དུག་ཆོས་ཅོ་ན་ཙམ་ཞིག་ཕན་ཐོགས་དུག་ཆོས་མ་ཅོས་ན་ཐོ་རས་ཤི་ཙ་ན་ངུས་མང་ཀོས་མང་དང་འཇིགས་ཤིང་འཇིགས་ཚེ་རིང་འཇིགས་ཁོང་ཁྲོ་ནང་མཉམ་པོ་ཤི་ཅེས་ཨིན་ནོག་ལེ། ད་དེ་བས་ཀྱང་མི་རིགས་གཅིག་གིས་སྡུག་སྡུག་པའི་ཀ་མགོ་སྐོར་དང་ཕ་མའང་མགོ་སྐོར་དང་ཕ་མིང་བུ་སྲིང་ངུན་ལ་མགོ་སྐོར་དང་ཡུལ་མི་ཁྱིམ་མཚེས་ངུན་ལ་མ་མཐུན་ན་འདུག་མ་འཆམས་ས་འདུག་ང་རང་སྐྱིད་པོ་ཆ་ན་འགྲིག་ང་རང་ནང་ཁང་པ་དོར་ན་འགྲིག་ང་རང་ས་ཞིང་རྡོ་ཀྱད་མང་པོ་ཆ་ན་འགྲིག་འོ་ང་རང་མིང་ཅན་ཆ་ན་འགྲིག་ཟེར་རིན་ཅིག་འདུག་སྟེ། འོ་ད་སྡིག་པ་མི་དགེ་བ་ཞིག་སྣ་ཚོགས་པ་ཞིག་བསགས་ཏེ་ཡོད་ན་ཐོ་རས་གཟུགས་པོ་རྒས་ཏེ་རྒུད་ལྡན་པོ་ཅིག་སེམས་ནང་ལ་རང་སྐྱོན་པོ་རང་ཅོ་མཁན་པོ་རང་ཨིད་ཏུ་ཡོང་ཡོད་པ་སང་ན་ད་ང་མ་འགྲིག་ད་ང་མ་ཉན། བདེན་པ་ངས་མི་མང་པོ་ཞིག་ལ་ནག་སྟན་ཏེ་ཡོད། མི་མང་པོ་ཞིག་ལ་ཐུབ་ཚོད་བཤད་དེ་ཡོད། མི་མང་པོ་ཞིག་ལ་ངས་མགོ་སྐོར་བཏང་སྟེ་ཡོད། མི་མང་པོ་ཞིག་ལ་ངས་རྫུན་བཏང་སྟེ་ཕྲ་མ་བཏང་སྟེ་ཁོའི་ཀ་ན་ངས་ས་ཀྱད་ལྐོག་ཅེས། པེ་ནེ་ལྐོག་ཅེས། འོ་དེ་ནས་གར་རྒྱུ་ནོར་ལྐོག་ཅེས། འོ་དེ་ནས་ང་རང་མིང་ཆེན་མོ་ཡོང་ཅེས། ང་རང་སྐད་གྲགས་ཆེན་མོ་ཆ་ཅེས། འོ་ང་དང་ངའི་ཕྲུ་གུ་ཚང་མ་ང་ཞེ་ནང་མི་ཚང་མ་རྒྱལ་ལ་ཆ་ཅེས་སི་དོན་དག་ངས་མི་ཅོ་རུ་གུ་ཅོ་ཅོས་ཏེ་འོ་ད་ང་བདེན་པའི་ལམ་ཅིག་ད་ང་ཐོབ་ཅེས་མེད་བསམ་མཁན་པོ་ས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 ོ་ལ་ཨིད་ཏུ་ཡོངས་ཏེ་སོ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 ་ལ་འཇིགས་སྣང་དང་སེམས་ནང་ལ་ དངངས་སྐྲག་དང་འོ་ཟུག་ཚོར་བ་ཡོང་ང་ནོག་ཨ། ད་དེ་ཡོང་མཁན་པོ་ང་དང་མཐོང་ཅིག་དང་ད་དཔེར་ན་ང་དང་གཟིགས་སང་འོ་དེ་ནས་ག་དཔེར་ན་མི་ཤན་པ་ཞིག་ཡིན་ན་ང་དང་ལ་དྭགས་ཁོ་རང་མང་པོ་བྱུང་འདུག་ཨ་ལེ། འོ་ཤི་ཙ་ན་ཤན་པ་རིགས་གཅིག་ཤི་ཙ་ན་ར་མའི་སྐད་ལུག་གི་སྐད་ཁོ་རང་ངོ་སུམ་དུ་རྒྱབ་འདུག་ཟེར་འདུག་ཨ་ལེ། འདི་ཟུག་ཡང་བྱུང་སྲིད་འདུག་ཨ་ལེ། ཡང་རིགས་གཅིག་ནི་མ་ཤི་ཡའི་སང་སྔན་ལ་མལ་སའི་ནང་འདུག་ཙ་ན་པད་ཨ་ཀ་ན་ང་ཨི་ར་མ་ཚང་མ་ཡོངས་ཏེ་ང་རྡུང་འདུག་པ། ཨི་ར་མ་ཚང་མ་ཅང་མེད་ཀྱག་ཁོ་རང་མལ་སའི་ནང་འདུག་སྟེ་ཧས་པ་ཏལ་ལ་འདུག་སྟེ་ཀྱག་ཁང་པ་འདུག་སྟེ་ཀྱག་ཨི་ར་ལུག་ཚང་མ་ཨང་བ་འཐེན་ནང་དེ་ཚང་མ་ཡོངས་ཏེ་ང་རྡུང་འདུག་འོ་དེ་ཚང་མ་ཅི་ནོག་ད་སྐྱེ་བ་སྟིང་མ་དམྱལ་བའི་ནང་སྐྱེ་ཅེས་སི་ངལ་རྟགས་པོ་དག་ས་ན་བྱུང་ཚར་ཏེ་ནོག་ཨ་ལེ། འོ་སོང་པ་སང་ན་འོ་ད་ང་དང་སྡུག་སྡུག་པའི་ཀ་བདེན་པའི་ཁེ་བཟང་པོ་ཀ་སུ་ཐོབ་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་ན་མི་རང་བཞིན་བཟང་པོ་གཤིས་ཀ་འཇམ་པོ་ཚང་མ་ནང་མཐུན་ལམ་བདེ་མོ་ཚང་མ་ལ་ཆ་སྙོམས་ཅིག་བཅོས་ཏེ་འདུག་ཉན་མཁན་ངོ་ལ་ད་ང་དང་མང་པོ་ཞིག་ངའི་གཉེན་ཡིན་ངའི་མཛའ་བོ་ཡིན་ངའི་ངོ་ཤེས་ཡིན་ཟེར་མཁན་ནི་པད་བཤད་ཉན་མེད་མཁན་པེ་ལེ་ཁྲ་བེན་ཅིག་བཤད་ཉན་མེད་མཁན་ ཨ་ཟུག་ཅིག་འདུག་ཡང་རིགས་གཅིག་ཨ་ནི་པད་དང་པོ་འོང་ལ་ནི་པད་དགྲ་དང་མར་འཛིན་ཏེ་འོ་དོ་ང་དང་ཆོས་མ་ཤེས་པའི་རྟགས་པོ་ང་དང་རང་ན་རང་སྟན་ཏེ་ཀྱག་གཉེན་གྱི་ཕྱོགས་ལ་འདོད་ཆགས་ཆུ་ལྟར་གཡོ། དགྲ་ཡི་ཕྱོགས་ལ་ཞེ་སྡང་མེ་ལྟར་འབར། འོ་དེ་ཡིན་སྐབས་འདོད་ཆགས་ཆུ་ལྟར་གཡོ་བ་དང་ཞེ་སྡང་མེ་ལྟར་འབར་ལྟ་ན་ཅི་ཆད་ཀྱག་ཟེར་ན་བླང་དོར་པོ་ཚང་མ་བརྗེད་ཆད་ཀྱག་ག་དགེ་བ་དང་མི་དགེ་བ་སྤང་བླང་པོ་ང་དང་ཆ་ཆས་པའི་ཀ་ན་བརྗེད་ཆད་ཀྱག། སོང་པ་སང་ན་འོ་དེ་ཚང་མ་ང་དང་ཉེན་ཁ་ཡོད་པ་སང་ན་ཤེས་ཏེ་འདུག་དགོས་ཤེས་པོ་མང་སྟེ་ཁག་ཅན་ཡིན་ཀྱག། དེ་མེད་ན་ང་དང་རང་ ང་གཅིག་ཡིན་ང་རྙོག་ཡིན་ང་དྲག་པོ་ཡིན་ང་གཅིག་མི་འདྲ་ཚོར་ར་འགྲོ། ཞག་ཞིག་ན་ཞག་ཞིག་རྒས་ཏེ་རྒུད་ཤེས་པོ་ཚང་མ་ལ་ཡོང་ང་ནོག་མ་གཏོགས་དེ་ཉམ་ཆུང་ངལ་བ་ཅན་ངུན་ལ་ཡོང་ཅེས་ཤིག་ཕྱུག་པོ་དྲག་པོ་མིང་ཅན་ངུན་ལ་མི་ཡོང་ཅེས་ཤིག་ཅང་མེད་ཀྱག། ཞག་ཞིག་ན་ཞག་ཞིག་ཨ་ཞང་ཆོས་རྒྱལ་ལི་མདུན་ལ་ཆ་དགོས་ཤེས་པོ་ཚང་མ་ལ་ཡོང་ཅེས་ཤིག་ཡིན་ནོག་མ་གཏོགས་དེ་ ཉམ་ཆུང་ངལ་བ་ཅན་ངུན་ཆ་དགོས་ཤེས་ཕྱུག་པོ་དྲག་པོ་འོ་ནི་ཡང་ལམ་སོ་སོའི་རྩ་བ་ཉིད་ན་མེད་ཀྱག། དབང་ཅན་ནང་དེ་ཚང་མ་རྩ་བ་ཉིད་ན་མེད་ཀྱག། འོ་སོང་པ་སང་ན་འོ་ད་སེམས་ནང་ལ་དགའ་སྤྲོའི་གདེང་ཞིག་ཡོད་མཁན་ཅིག་ང་དང་ཅོ་ཡིན་བསམ་ན་སྡུག་སྡུག་པའི་ཀ་ཆོས་རྣམ་པར་དག་པ་ཞིག་སྒྲུབ་དགོས་ཏེ་ནོག། ཆོས་རྣམ་པར་དག་པ་ཞིག་ཅོ་དགོས་ཏེ་ནོག། དེ་ཅོ་ན་ཁྱོད་རང་ཐོ་རས་རྒས་རྒུད་གཟུགས་པོ་མ་ཁྱུད་མ་ལྡན་པ་ཀ་ཟུག་ཞིག་བྱས་ན་དེ་ཙ་ན་འཇིགས་སྣང་དང་དངངས་སྐྲག་མེད་པ་དགའ་བཞིན་སྤྲོ་བཞིན་དུ་སྐྱེ་བ་སྟིང་མའི་ལམ་མ་གདེང་ཚོད་དང་ལྡན་པའི་སྒོ་ན་ཆ་ཆ་ཞིག་ཡོང་ང་ནོག་གསུངས་ཏེ་ནོག་ད། ད་ང་དང་འོ་དེ་དགོས་ཏེ་ནོག། འོ་དེ་ང་དང་ཅོ་ཉན་ཅེས་ཡོད་དེ་ནོག་ཨ་ལེ། ད་ང་དང་མང་པོ་ཞིག་ཅོ་ཉན་ཅེས་པོ་མ་ཅོ་ཨ་མ་མཐོན་པོ་དང་མ་དྲག་པོ་ཞིག་བསམ་བློ་བཏང་ཅིག་འདུག་པ་སང་ན་བན་ཅེ་ཨ་ངོས་པའང་མ་སྙོབས། ཨི་ངོས་པའང་མ་སླེབས། འོ་ད་སྐྱིལ་བི་ནང་བར་མི་ནི་བར་བ་ན་ལུས་ཆ་ཆ་སེ་ཡང་ཉེན་ཁ་འདུག་ཨ་ལེ། སོང་པ་སང་ན་ཆོས་ཅོ་མཁན་ཀ་ཟུག་ཞིག་ཡིན་ན་ང་དང་གོ་མ་རང་ཆོས་ཀྱི་གཞི་རྟེན་པོ་ཧ་གོ་དགོས་ཏེ་ནོག་ཨ་ལེ། འོ་སོང་པ་སང་ན་ང་དང་ཚང་མས་ཆོས་ཀྱི་དམག་དོན་པོའམ་ཆོས་ཀྱི་གཞི་རྟེན་པོ་ཅི་ནོག་འོ་དོ་གོ་མེ་ཀ་སྦྱང་དགོས་ཤེས། དཔེར་ན་ངས་དག་སའི་ཀ་ན་ང་དང་ཚོགས་པའི་ནང་གཞུང་ལུགས་སྣ་ཚོགས་ལ་བཏུས་པའི་བསླབ་བྱ་ཟེར་ཅིག་དཔེ་ཆ་ཁག་ཅིག་གི་ནང་མ་ཞུ་བ་གར་ཙ་གར་ན་ཤོ་ལོ་ཀ་རེ་རེ་ཕིང་ཡིན་ཕིང་ཡིན་ཞུ་དགོས་ཤེས་སི་དོན་དག་པོ་ཅི་ཡིན་ཟེར་ན་འོ་ངེ་ཞང་ཚང་མ་རྩ་བའི་ཆོས་ཀྱི་གཞི་རྟེན་ཅིག་ཆགས་ན་ཟེར་ཏེ་ཡང་རྒྱ་ཆེན་མོ་ནང་ གཏིང་ཟབ་མོ་ཅི་དང་སྔགས་སི་གཞུང་ཅི་དང་རྒྱ་ཆེན་མོ་ནི་ང་རང་མ་ཤེས་པ་སང་ན་ངའི་ཁྲིད་དང་ཤེས་ས་མ་ནོག། ཡིན་ན་ད་ཁོ་གཞི་རྟེན་ཅིག་ངེ་ཞང་ཆགས་ཐུབ་ན་བསམ་སྟེ་ངེ་ཞང་ཤེས་ན་བསམ་སྟེ་ངའི་ནང་བཞུགས་དགོས་ཤེས་སི་དོན་དག་པོའང་དེ་ན་ཡིན་ན་ལེ། འོ་ད་ཐོ་རས་ངེ་ཞང་འོ་ང་པད་ཅིག་ཅིག་བསྐྱེད་རིམ་དང་རྫོགས་རིམ་དང་ཅིག་ཅིག་ཁྲིད་ཟེར་ན། འོ་ད་ཁྲིད་ཅེས་ཨ་ཟེ་ག་བོར་ཏེ་ང་རང་དེ་ཚང་མ་རྨོངས་ཏེ་ཧ་ལེ་དེ་ནི་འཐོམས་སེ་འདུག་ཅེས་ཟེར་ནོག་ལེ། ཉན་ཅེས་ཁོ་རང་མེད་ཀྱག། འོ་སོང་པ་སང་ན་ད་ང་དང་ཚང་མ་ཆོས་གྲོགས་ཡིན་ནོག་ཧ་ལེ། རང་གི་ཆོས་གྲོགས་ཀྱི་ཚུལ་དུ་འོ་ད་ང་དང་ཚང་མས་གཅིག་ནང་གཅིག་ག་འོ་ད་ཙ་པིག་ཤེས་མཁན་པོ་ཧ་ལེ་ཉུང་ཅིག་ཤེས་མཁན་པོ་རྒྱ་མཚོའི་ནང་ཆུ་ཐིགས་ཙམ་ཞིག་ཤེས་མཁན་པོ་ང་དང་གཅིག་ནང་གཅིག་ག་སྤེལ་ཡིན་ཅིག་གཅིག་ནང་གཅིག་ག་རྒོས་ཏེ་འོ་ཟུག་བཅོ་ན་ཨེ་ནི་ང་དང་བདེན་པའི་ལས་བཟང་པོ་ཞིག་བསགས་ནོག་ཧ་ལེ། ང་དང་ཚང་མ་ཆོས་གྲོགས་འགྱུར་ར་ནོག་ལེ། སྡིག་གྲོགས་འགྱུར་ར་མ་ནོག་ལེ། དེ་མེད་ན་རང་གི་གཉེན་དྲུང་པོ་ཡིན་ནའང་འདྲ། ཕ་མིང་བུ་སྲིང་ཡིན་ནའང་འདྲ། མི་དགེ་བའི་ཕྱོགས་ལ་སྐུལ་མ་ཆེད་ན་འོ་དོ་སྡིག་གྲོགས་ཡིན་ནོག་ལེ། ད་ལེ་ད་ང་དང་ཡིད་ལྟ་ཤོ་ལོ་ཀ་གཉིས་པའི་ནང་འོ་སྡིག་པའི་གྲོགས་པོ་དང་ཆོས་ཀྱི་གྲོགས་པོ་གཉིས་ཀྱི་ཁྱད་པར་པོ་ང་དང་དང་རྟགས་མ་ཤོ་ལོ་ཀ་གཉིས་པའི་ནང་དེ་ན་གསུངས་ཏེ་ནོག་ལེ། མདང་ངི་ཤོ་ལོ་ཀའི་ནང་ཆོས་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ནམ་ཆོས་ཀྱི་གྲོགས་པོའི་སྐོར་ལ་ཕན་ཐོགས་ཙམ་ཞིག་ཡོད། ཁར་ཙན་ཇ་ཡི་ང་དང་ཨ་ཟུག་གི་སློབ་ཚན་པའི་ནང་མི་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ནམ་མི་དགེ་བའི་གྲོགས་པོ་དང་སྡིག་པའི་གྲོགས་པོའི་སྐོར་ལ་སོང་གནོད་སྐྱེལ་ཙམ་ཞིག་ཡོད། དེ་བོ་བསྟན་ན། སོང་པ་སང་ན་འོ་ཟུག་གི་ནོག། ད་སོང་པ་སང་ན་ང་དང་དེ་རིང་འདི་ཀ་མཚམས་བོར་ཡིན། དོན་དག་ག་འོ་དེ་རིང་ཉམས་མྱོང་རྒན་པའི་འབེལ་གཏམ་མེ་ན་དགོངས་དང་དཀོན་མཆོག་བསྟན་པའི་སྒྲོན་མེས། སྔོན་བྱོན་སངས་རྒྱས་བྱང་སེམས་དང་། སྐྱེས་ཆེན་རྒྱལ་བློན་ཐམས་ཅད་འདས། ད་ལྟ་བཞུགས་པ་ཀུན་ཀྱང་འདའ། ཁྱོད་ཀྱང་གཅིག་པུ་གང་ན་སྡོད། བདེ་བའི་ཆོས་ཤིག་བྱེད་ནུས་ན། རྒས་པའི་ལུས་པོ་རྒུད་ན་ཡང་། སེམས་ལ་དགའ་སྤྲོ་གདེང་ཞིག་ཡོད། གསུངས་སེ་འདུག་པ་ལེ། ཨེ་ནི་ཚང་མ་ལ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཨི་ཀ་མཚམས་བོར་ཡིན། ཚང་མས་བདེ་མོ་བཅོས་ཏེ་ས་ན་ཚ་ཟེར་ཏེ་ཞུ་ཅེས་ཡིན། འཇུ་ལེ།